بله، بله، گوسفند پشم کوتاه کونی، یه بار بهار، یه بار پاییز. هسه مالا نمی‌درن؟ نه، هسه مالا مشوج می‌درن. پشم شیشی نکه، آی آقا بی. الان ده همون وقت پشم شیشی ده. کله‌ها انگلیسی کردیم، بتا کردیم، پشم زن با کمان. اول اَ کار امه پدر بابای همه نمدمال بیه. بعد از آن که وقتی امه وجود بمه، اوشان پیره وو. امه بشیم تمام مملکت، تمام کردان، دشت بی، همه جا نمد بزیه. انشالله شما سلامت بشی. خندق سینی مبارکه. انشالله آش خیر خیر جا کنی. سلامتی. دست شما درد نکنه. الان ما زرشک داریم، زرشک ترشی. زرشک ترشی. اسماس کرد جوراب وتیری. جوراب. سسم دری، سسم دری. انشالله بادم خوش بشه. سلامت، سلامتی انشالله. آقا، هر روز یه دونه نمد داریم برای عروس و داماد، اونایی که طرف عروس و داماد ایسن، هن اول یه قلاغا بینه، عروس و داماد جهاز نمد بزنیم. علی، اون نمد، نمد تیک تیک شکل. علی! فرش، فرش. ولی، ولی، وقتی اون مسئول. علی! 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 ای! منم ایته پیرهن دوتی بیتی بدی. اوچه پنیر مای بازه. علی، بیتر یا نه؟ آها. علی، علی، علی. علی، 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 شمشیر حلوا. علی، علی. علی، یه روز شمشیر کنوس. علی، علی. علی، یه روز شمشیر گردو. آها، آها، بیرون علی. بیرون آتش شودن که آب بدن همون. اوچه پنیر مای باز، پنیر مای باز بشینه. خب، الان شمه قدیم مصرف نمد زیاد داشتین، الان چیه، چطوریه؟ الان مثلا همه قالی کاشان، همه تبریز، همه جاهای دیگر. فقیر بون، بیچاره بون. با هر پشمه، پیاز پشمه، کسا سایتن یه نوته زن خوبون گنده دی. قدیما بیشتر بو، ها؟ ها، جان؟ قدیما بیشتر بو، ها؟ آها، برا. شما فقط نمدمالی بودن یا کولاگیر، شولا، ایشان هم چادن، چیز چادن؟ شولا، کولاگیر، نمد، دیگه ایشان همه تغم سرکش. تغم. گفت هوا را می‌دره یک میل بارش. آی می‌دون بالا بیت ای مردگانش. آی می‌دون بالا نگیر من ناز دارم. آخ سرای گردن آی پر غمز دارم. آخ بار بومه بهار، گلان در آبم. آخ صدای چه‌چه‌ی بلبل آبم. آخ جنجیر کن همه داد زنن خدایا. آخ میار نمای میار، آخ چقدر دلتنگ بمانم.